नेंडु पूस माइनता लेलेंतो चावुसो, ईतल तासी नेंडु पूस माइनता लेलेंतो ची दीक्षा कार्यक्रमनगा वातरूर समदिरे समदिरकुने वातुरु भक्तलिरकुनु अलम कलम तालिमतगा सीनकुन नास मुजरा, दंडोस मुजरा कीसे कि नेनु इद कार्यतुन निवड़ी कीवल वाले, इद कार्यतुन गड़ी कीवल वाले, जो नेतलिर पंडित जो अंटी तरोजने विचार कीसी दो ज्ञानते ताकना, सद्बुद्धिते ताकना, सद्गुणते ताकना, इजके मावुरु पेद्दल गुरुबोध सीतुर वाले कुसरम हनुमंतराव महाराज उंदिरे नन पादलकुन दंडोस मुजरा कीसे। दाने अद कार्यक्रम राजलिर, मोक्षलिर, देशमुख, पाटलाल, देवरी, गट्या, इद प्रजा समदिरे सहकार कीसी मननिरु, स्वर्गवासी आसी मननिरु तेरे उरकुन बि नन दंडोस मुजरा कीसे। दाने जंगुबाई लिंगुन अनि अकिम कदिनकुन, सूर्यवंशी राजगोंडना पेनकुन, 33 कोटि पेनकुन की दंडोस मुजरा कीसे। दाने मावुर ने कार्यक्रमनगा वातुर समदिर चोकोट पंडित नेतलिर मंतेर। इगे भगवतराव गुरुजी आने किशन महाराज, कंकन नंदो निर्वाली महाराज कुंदिन दंडोस मुजरा कीसे, मंचनगा मंचरूर समदिरकुने दंडोस मुजरा कीसे। ति नेड पूस महीना पवित्र महीना, परडे मेटन संदी, 14 मेटन गोंदी, वरदे पुट्टी वर पुतूर जंगुवेन रायतड़ी, कोसवेन रायतड़ी, सतवदार रायतड़ी, 33 कला 32 माया, सूड़कटे दिसवनाई, पीकटे सापड़े मायवनाई। आसोर भगततके तड़मीतगा सूड़तेके निमय मंती, जलतगा सूड़तेके निमय मंती, भूमितगा सूड़तेके निमय मंती, पंटतगा सूड़तेके निमय मंती, आरतीतगा सूड़तेके निमय मंती, आनी जोतनगा सूड़तेके निमय मंती, कोर्दनगा सूड़तेके, रिलेजनगा सूड़तेके निमय मंती, बग्गा सूड़तेके अगा नीवाई माया दिसेक मंती। तपने नेन मरट ईतल उंदी भाव भक्तिते, तन मन दे, पेंदुन हेतु कीसेट नेन अंकितलते 2000 साल दाल, नेन 2024, इतके 24 साल कासेक मंता। नेन परेने मेटन सानी 14 मेटन गोंदी दातु, नेन बत्तरो पवित्रांग के जंगावतर दिसेक मंता ना किसे को बानन वार। नेन मर बान मेरी तब मेरी तब कौन मेरी दाती गोंदी, अगा गोंदीतगा जंगुवे रायक बान मंता ना उंदी गोंदी, इतने उंदी गोंदी बत्तरे इतपने मेरी गोंदी गोंदिता प्रकाश मुने के नेंड ईतल उंदी विचार, नेंड मा धर्मतगा विचार आतिकुन मुने ताकसेक मंते जे कितके, नेंड बतरो माकुन, मरट पुण्यवान मज मनकाड, पूर्वी जन्मना मा सुकृति मज मंदार, मा तादा बाबा कीत वाले, धर्मत वाले गोकी माकुन उंदी बदे उंदी सद्बुद्धितगा तोहची मंदार। अदेन लासी नेंडु मरट की संतोष पीसी ताकसेक मंते। कि नेंडी तो जंगुबाईना दीक्षातगा परंपरी मावे ईतल वेड़ित नले वाता कि जंगुबाईना पूस माईना लेलेन तोस्तेके कालकुन चपुल सुटी कींदे। कालकुन चपुल सुटी कींदे। अनि बेरेंकी दाड़ी मीचल परिवाकने, तलादां कटिन कीवाकने, कैकना तिड़िस कातल टेंडवाकने, पोरो मींडवाकने, बूड़ तारचिकुन मींडवल। ईतल उंदी बोनाय येर सेल्ले, बोनाय चाह सेल्ले, बोनाय गाटो सेल्ले, बोनाय कुसरी सेल्ले, बोनाय चाहड़ी सेल्ले, बोनाय लेडी सेल्ले। वताल भक्ति मंता भक्तितगा, सड़ो सितरा कीसिकुन, दिवे निरुसी सिकुन ईतल पवित्र पूजा, मावा अकिम कदिनकुन सूर्यवंशी पहांदी कुपर लिंगल वेहता वाले ये मार्गान तातल मार्ग नेंडिके ताकसेक मंता। इद विचारतुन इंदा, ईतल उंदी काम आसेक मंता कु उंदी उंदी, मरट बेये बावल जन्म सीतट बत ऊरा बुद्धितुन मरट मुई, उरकुनु मुईते ऊरा बुद्धितुन मरट मुई मकिंजेकी ईतल वरकसेक मंता। अदेन लासी, इद गुरु मार्गना गुरु दर्शनतगा, इद जंगुबाईना लिंगुना दर्शनतगा वातके, ईतल मार्गदर्शन आसेक मंता। इद मार्गदर्शनतुन इंदा कांडीरा व्यवहार चोकट आसेक मंता। तेन रोको बता बता चीज चोकट आसेक मंता नितके, उंदिते कल्लुनवाल छोड़ीसेक मंता। बच्चोटा गुरु गोक्के आसेक मंता। मावा समाजनगा कल्लिन वाल उन वाल वाले तिंदकु, वेले नाश आसेक मत्ता। बति दीक्षाता रूपमने जंगुबाईना नेकिते बोरे कपड़ी वाटनुर, बोरे कपड़ी वाटवे दानुर, बति जंगुबाईना नेकी नेम बगते मंता, दया मायाते तान पेंदुन पवित्रांग तीसेक मंतर वोना रोतगा अन्न मंता, धन मंता, जाव मंता, पुतुर मंता, येस मंता, बरकत मंता, सुख मंता, शांति मंता, इनके नंगा सार वेक्तो। बोनंते मरमिंग आइले मतांतेरे, बाईना, मर पेड़िना, मरमिंग आतने जे वेक्तो। मरमिंग आंतांग, समदि समदि काम आइले मंतांग, मरमिंग गिर आंतांग, पैसांग गिर वांतांग, तन गुरिंचिन वेक्तो। नेंड नना तान पीसिकुन सुटी कीसिकुन तान बचो रोज मतोन मल्ल दरे दीक्षा सुटे मातेके तान पीतो नस्ते नाकुन बातल कष्टम वाते इंजेके सारनंगा अद सब वेहतोर। बस्के ते नेंड मरट पेनदा भक्तितुन पीसेक मंता, कपड़े महीना मेतगा 31 रोज नगा कि 41 रोज नगा सुटे मान उंटे रे भक्ति मात्रम रोकोड़ा तन मंदवालेतुन सुटी कीम मरि जंगुबाईना इद पवित्रंगा मरट नंगा सार बान उंदी संकल्प की तुर्की नना सानल मेरी नना पिस्सी मनल वेरी मात्रम पेनदुन जो बतलते नेकी मंता, डांची अगयवलना कल्लुन निजकी कल्लुन गोष्ठी हान उंदी संकल्प की, तेन इंदके मावा रोन सुधरे मांता, तेन इंदके मावा नार सुधरे मांता, तेन इंदके मावा व्यवहार सुधरे मांता। आनी वाईट बुद्धि, वाईट गुणाल, वाईट बाते चेडु चेडु गुणाल मंतांग, अव समदी सुटे मासेक मंता। मरट इद समाजुन लासी मरट इद जागर कीवेक सोतेके, ईतल इंके नना इंजेक इत्तेर किसार, वासेक वासेक माकुन नाड़ी वेन टेन कट, वोन टेन कट इंतेर बती, तेन्सी माकुन तेकी कीयार बतल, तेन इंजेके आतल उंदी सब्जेक्ट तो, नाक बई गमत वाटे माता की करल करल ईतल आतेके नाड़ी का बात लासी दाकट, बोन बात लासी दायार, अदेन लासी पेनदगा मरट नेंड ईतल वासेक मंता की मत मार्पिड़ी आसेक मंता। क्रिश्चन तेके सोंजेक मंतेर, कहीं बेकेन सोंजेक मंतेर, कहीं बेकेन सोंजेक मंतेर। नाड़ी मावा धर्मता पेन, मावा धर्मता नेकी, मावा गावगड़ा व्यवस्था बहन आया, मावा पेनगड़ा व्यवस्था बहन आया, मावा राजगड़ा व्यवस्था बहन आया, आनी मावा वर्वगड़ा व्यवस्था बहन आया। ई नालुंग गड़ा व्यवस्था पहांडी कुपार लिंगाल अंटिके अकिम कदिंकुम सूर्यवंशना राजगोंडना रचयिता लिही कियनेके ने उंदी ते देवगड़ा लिही कीतोर। देवगड़ातगा बहन मंदना, पाटलाल, देवरी, महाजन, गट्याल इंजेक लिही कीतोर। आनी गावगड़ा मंता, गावगड़ातगा पाटलाल बहन मंदना, देवरी बहन मंदना, महाजन बहन मंदना, गट्याल बहन मंदना, हवलदार बहन मंदना। आनी वर्वगड़ातगा पाटांग, वेसुड़िंग, कथांग, पुराण मंता। ई वर्वगड़तंग गिरे नेंड बतुरो ये नगा गिर कांडी वरोर बापू पाटा चढ़तो। ई बाईकनगा गिर मावा मरमी पाटा मंता, रेला पाटा मंता, डंडारी पाटा मंता, पेन पाटा मंता, साना पाटा मंता, गीता पाटा मंता, ई समदी पाटांग गिरे पाटांग ईतल उंदी शक्ति मंता, पाटांग मावा चरित्र मंता, चरित्र मरट सूसी मावा धर्मतुन मरट रक्षण कीता पाहजे मंता। सेलवेक सोतेके तोड़िता, इद जातिता तोड़ी आसी दायार, तोड़िता नाड़िता सेवटे आसी दायार इंजेके ईतल उंदी आलोचन वासेक मंता। तान लासी इद कार्यक्रम बाईना नेकितुन बाईना नेमुन बगा बगा ते नेरु सीकट, सेलगा चेडु गुणाल कंपल्सरी दांता, ना गारंटी मंता। इदेन मरट विचार कीसेक सोतेके नेंड कांडी रख बगाते ईतल उंदी बाईना नेकी पीसी ताकंतेर, बाईना नेमुनकुने ताकसेक मंतेर, ऊरांग तलकुन वाली तोड़े अंता नदनाते, वेले वेले सुधरे मासेक मंता, ईतल उंदी माकुन चेंज वासेक मंता। अदेन लासी मावुर समदिरे, अलमदुल्ले तुर आदिवासुक समदी बतवीर गिर मनने, महाग बतम तेगल गिर मनन उंगती, जो गोंड आनी तोटी, प्रधान गिर बोर गिरे, जो मंतेर, इद बाई पेनदुन संबंधिंची, पेरसा पेनदा संबंधिंची, जंगु लिंगु राईताड़ नेकी नेम नगा ताकवली मावा जो गोते मंता इदेन पवित्रंगा जो वडिलको बहंते नेरुसीतेर आनो वडिलको अद ताकुसीतेर अदेन अदे विचार नेंड इगे गिर ताकसेक मंता। अदेन लासी समदिरे मरट कटोड़ाल, पाटलाल, राजाल, मोकाशाल एकता उंदी आसिकुन ई कार्यक्रम मरट समदिरे मुने ओकट उंदी महीना चित बोतने मंतेके माकुन डॉक्युमेंट जावा सियार, पेन अन सियार, धन सियार आनी पुतुर सियार, येस सियार, बरकत सियार इंजेके ईतल उंदी वाचा नेंड गुरु बोधनगा मंता। अदेन लासी मरट समदिर पीसी ताकट इंजी मीकुन समदिरकुने दंडोस मुजरा कीसी नावा रंड गोष्ठी मीकु समाप्त कीसेक मंतोन। जय जय।